अरे गिर गई नाकी के नथुनिया, गिर गई नाकी के नथुनिया, ओही कोटेदार के दुकनिया, ओही कोटेदार के हो, ओही कोटेदार के। गिर गई नाकी के नथुनिया, ओही कोटेदार के दुकनिया, गिर गई नाकी के नथुनिया, ओही कोटेदार के दुकनिया। भैया, बड़के बप्पा हैं कहाँ? बड़के बप्पा, ए बड़के बप्पा, कहाँ हौ यार? यौ तो मर्दे, तू कहाँ लुकान रहत हौ? अरे कलुआ, तैं कहाँ रहे? देखाई परे आज बहुत दिन बाद। अबहीं तक तो देखाई नाई परत रहे, कहाँ है, कहाँ नाई है। कहूँ चला वला गए रहे का? बड़के बप्पा, चला गए रहेन हम मामा के यहाँ अपने, तो लौट के आएन तो सुखे काका कहत हैं कि तुअर बड़के बप्पा रिक्शा खरीद के लइके आइन हैं। तो हम कहेन, चली देखि आई और कुछ खाए पी आई। भाई, लइके आए हैं, कुछ तो खर्चा पानी करबे करिहैं, यही के नाते चला आएन है। बड़ा बढ़िया रिक्शा लायो बड़के बप्पा। हाँ, रिक्शा तो लइ आएन है, लेकिन भैया, कुछ कमाए धमाए लेवे दे तब खवाई। अबहीं तो इहे लौटे हई हरा हरा नोट गिन के 1.5 लाख कै। हाँ, तो कुछ कमाए धमाए लेवे दे, ओकरे बाद तब खर्चा पानी कइ देबे। बड़के बप्पा, होए चाहे जवन, गड़िया बहुत बढ़िया बाय तोहार, लेकिन ई तो मर्दे पुरान लागत बाय। भैया, तोसे हाथ जोड़ित हई कल्लू, तनी संभार के बैठ। अबहीं नया नया लइके आएन है, ओका काहे तूरे प लपटियान है भैया? जाओ बड़के बप्पा, हमरे बैठे गड़िया जब टूट जात बाय, तो बड़की अम्मा बैठिहैं, तब कौन हाल होई एकर? वनके वाल मोट मनई बैठ जइहें, तब तो हमार रिक्शवै चूर होइ जाई भैया। और वनके वाल मनई अगर क्यो मिलियो जाई, हमें कही बैठावे के ना, तो कहि देब गड़िया में जगह ही नाई बा हमरे, हम बैठाए नाई पाइब। हमें तुरावे के नाई बा आपन गड़िया। और कहूँ खाली रहा बड़के बप्पा, तब का करबो? तो कहि दियाबे पंचर बाय, लेकिन हम बैठाइब नाई। अच्छा, ऐसे बड़के बप्पा, मान लो नाई तू कमान बाट्यो, तो पुरनके गड़िया से कमाए हो, वही में से खर्चवा कर दियो कुछ। देख कलुआ, दिमाग तो अबहीं खराब कर ना भाई, अबहीं पैसा लगा के है लइके आए। पर तनी हम आराम से बैठ भैया, तूर ना हमार गड़िया, जाने? और क्लीनरई करे क हो तो यही गाड़ी चल, अब सोनहा भानपुर, सोनहा भानपुर बैठाए, जौन कमाब वही में से 10-20 रुपया लइ लिहे तैं, और का करबे भाई? कल्लू तौने क्लीनर बने जइहें, हैं? अब हमार इहे इतना दिन रहि गे, गिरि गे कि हम तोहरे संगरी चली हेल्परई करी और तू गाड़ी चलाओ? ई काम नाई है हमरे लगे। खर्चा पानी कुछ करो तो ठीक है, नाई तो चली बड़की अम्मा के लगे। उहाँ का करे क भैया? उहाँ कवन काम बा बड़की अम्मा के लगे तोहरे? अरे, तो जब तू नाई कुछ दियबो खाए पिए का, तो हम चली वनही से माँगी। सार बहुत खुराफाती बा। कुछ 10-20 रुपया एका देवे क परी, नाई तो ई कहूँ कहीं उल्टा सीधा कहूँ कह दिहिस तो ठीक नाई है। तब का विचार बनाए बड़के बप्पा? खर्चा पानी करबो कि नाई करबो, ई बताओ पहिले। अब भाई देखो, नया नया रिक्शा लइके आए हो, तो कुछ खर्चा पानी करो। खर्चा पानी करबो तो हमहू दुई चार गाँव बताए देब कि बड़के बप्पा हमरे रिक्शा लइके आए हैं, जरूरत परी तो भाई बुक कराई लियो। बस्ती केहू क जाए क होए, सोनहा जाए क होए, नरखोरिया जाए क होए, बेवा चौराहे जाए क होए, हल्लौर जाए क होए, तो भाई बुक कराई लियो। सलटौआ जाए क होए, जिनवा जाए क होए, तो भाई प्रचार प्रसार तो तोहार होबे करी। और आमदनी बढ़ी तो एक ठे के बजाय दू ठो ले आयो। हाँ यार, ई तो हम सोचले नाई रहेन कलुआ, बहुत बढ़िया आइडिया तैं बताए हमें। तो ई अस न करी कि यही एक ठे चपका चपकवाई जाई कि यह नंबर पे संपर्क करो गाड़ी कत्ती। और तुअरो आइडिया बढ़िया बाय भाई, ग्राहक बढ़िहैं तो आमदनी बढ़बे करी। अरे बड़के बप्पा, नाई जानत हो, यही नवरतनवा आवे वाला बाय। 3 तारीख से नवरातन आई, वही में कमाई ले दबाई का। सब मेहरारू लोग जइहें दर्शन करे, समय माई थनवो जइहें बैंडवा पे। और ओकरे बाद में जनते हो, रात बिरात सब घूमत टहरत बाय, दुर्गा पूजा देखे जात बाय, और यही ओमे कमाई लियो, जानेव, अब बढ़िया पैसा निकरि जाई। रतिया रतिया देखत नाई हो, सब बस्ती जात है दुर्गा पूजा देखे पक्के पे। इतना बढ़िया दुर्गा पूजा पंडाल, इतना ऊँच ऊँच लगावा रहत है कि का बताई तोसे। जानेव, वही बहाने तुहूँ देख लियबो, नाई बड़की अम्मा के राजे तो तू बहरे नाहीं निकरि पइबो। यही के नाते कहिला। हाँ रे कलुआ, ई बात सही कहे। राम राम हो बनवारी भैया। आओ, आओ, तोहरे भर कमी रहा, तुहूँ आओ, भुजाई लियो। बताओ, तुहें कौन परेशानी होइ गा है? नाई भैया, हमें परेशानी कौनो नाई है। अब यह तू रिक्शा लइके आ रहे हो, तो हम कहेन कलुआ गा है, कुछ खर्चा पानी करावे, तो के जाने चली, हमहूँ कुछ पाई जाई चाय पानी पिए का। मने पूरे गाँव भरे में और क्यो मनई नाई आए हमरे रिक्शा लाए। यह तोहरे दुइये जने खाली भुखान रहत हौ, हमरे कौनो चीज लावे पे खाए पिए कत्ती। तोहरे ही लोग एकदम भाव बरम हमरे जीव का, आय? तोहरे ही दुइ जन के पेटे में आगी लाग रहत है हरदम। देखो बड़के बप्पा, खियावे क हो तो खियाओ, नाहीं तो चल के बड़की अम्मा से माँग लेबे, और ओकरे बाद बड़की अम्मा के तू संभारियो तब। मने सुख दुख में तोहरे हमरे कामे आइत है, तो खियावे का गउँवा वालन के जाबो तू? नाहीं, नाहीं, जाओ तू, जैसे मोटकी से कहे क होई, जौन जैसे कहे क होई, कहि दियो। हम कौनो से डेराइत है का? ऊ तो पता ही चली जब के डेरात बाय, के नाहीं डेरात बाय। ठीक बा बड़के बप्पा, जब नाहीं खर्चा पानी करबो तो चलित है बड़की अम्मा से कहि देबे। कहि देबे बड़की अम्मा, कहत है, हाथी का हम अपने रिक्शवा मा थोड़ी ना बैठाइब। बस ओकरे बाद तो तू समझियो। मने ए संसारी, ए, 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 सुन, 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 हम कब कहेन है रे हाथी अस? अरे बड़के बप्पा, तू कहेव नाहीं है, लेकिन तोहरे ऊपर लाठी गिरावे कत्ती एतने काफी बाय। तोहार हाथ गोड़ टूटे भर के एतने काफी बाय, जानेव? भैया, बहुत कमीना एन्हरे दूनों हैं, बहुत हरामी हैं सारे, बहुत हरामी हैं। बिना लिहे मनिहैं नाहीं एन्हरे। और कहूँ सही मोटकी कहि दिहिन ना कि हाथी है, अरे तब जान दिहु, उधइ दे लतवा तो हम चलि बसब। के हो, के मोटकी भैंसिया कहत बाय? हैं? के दहिजरू क पूत, भतार काटो हम्मे लाय खियावत हिन, जेकर हम कमाई खाय के मोटाई बाटी? हैं? के कहिस है? अरे शांत रहो महाराज, शांत रहो, तुहैं नाई क्यो कुछ कहत बाय। अरे कलुआ हुआ कहत है कि मोट मनई के अटोइया में बैठाई लेबो तो बड़के बप्पा अटोइया तोहार टूट टाट के चूर होइ जाई, और काव? नाहीं बड़की अम्मा, हम कहेन बड़की अम्मा बैठ गईं अटोइया में, तब काव होई? तब काव कहिन हैं? कहत हैं हम बैठइबे नाहीं करबै। कहो झिनकू बप्पा, ऐसे कहो है तू? नाहीं यार, अरे तोहार ऑटो हुओ का, बैठो चाहे जैसे बैठो, हम का करे कहे जाई कि नाहीं बैठाई? नाहीं, हम नाहीं कुछ कहेन। देख कलुआ, उल्टा सीधा बझाव ना, जाने? तोहरे तो सारे हरदम जब आवत हो तब अगिए लगावे आवत हो हमरे घरे। तो बड़की अम्मा, नया नया रिक्शा आवा बा तो ओकर कुछ उद्घाटन होए क चाही, कुछ खाए पिए क मिले क चाही कि नाहीं? काहे नाहीं मिली भैया? बिहान पूजा उजा कराई, ओकरे बाद में कथा वथा सुनब, अउ झिनकू बप्पा ले जइहें चलावे, तब आयो, सबके पूरी सब्जी खीर खवाए देबे। तो बड़की अम्मा, बिहान सुबेरे 10 बजे तक आइ जाबे। हाँ हाँ, ठीक है कल्लू, आयो। सुखे भैया, तुहूँ चला आयो। ठीक बा भौजी। ई काव तू न्योता बाँट दिहू है, आय? रिक्शा लायन है कि मारुति खरीद के लइके आयन है? तू पूरे गाँव भर के न्योता दियत हिउ खाना खियावे के। अरे गाँव भर के कहाँ दिहन है, कलुआ और सुखे भैया के दिहन है। आय खाइ लिहैं, जैसे रोज खात हो वैसे और खाइ लिहैं तो का बिगड़ जाई? हाँ हाँ, दान के चौरे बैठी हो, बाँटो तू। हाँ, तो भैया वीडियो कैसन लाग कमेंट करके जरूर बतायो, और हमरे आर के टच कार्टून के सब्सक्राइब जरूर करो, और हमरे भैया बाबू जितना कमेंट करत हैं उनके सबके दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। खुश रहो, मस्त रहो, आर के टच कार्टून देखते रहो।